Milbo dém tatkunamé ngom maya kubongka, ngo amil kítak bo, ngom makumangom aiyébo. Ngom ba nol koros koros la duk la bul maya bongka, ngo amil kítak kubo émna lupasudagai émdangné. So, hello Mising réngam, ngo Joya Mili, YouTube channel so kapíng Mising réngam kumpasunung. Silo kanu video soké oroké so noluk kéra lopé silo ngo aipé important né video ako boma bitungku oroké. So sé video so isé Jonai Ujoni Bijoypur dolu lokké Rajkumar Panging ké néé dé. Bí Divya Panging bí mane 25 January do ané bí ukum gíyéku émna Oyan Jelem topé gíyéku émna lugela boné oroké, bí Oyan Jelem tokké 26 January do bí milbong ukum sopé gíyéku émna tolokké gílen gíyékula supak milbong ukum dopé sin gíangkumadung oroké. Bí mane yokkang oroké, ka khobor ukum sin pangkumadung émdak. Milbo dé sin émpila buluk érang taniyé, milbo dé aipé madura dung oroké. Bíké omako sin dungabo émdak, 7-8 bosor nako. Édé omé dé sin aipé madura doma tímapé kabla dung émdak. Émpila nolu appíngé mane sé screen do ngo bík photo ém biyé oroké, nolu okoloi kabek daggom sin bím nolu sogab bigela, screen sok binam contact number do nolu appíngé contact bilangka oroké. So édém pila mane sé video sém éddíko pakdag ji nolu appíngé share langka jiman pare oroké. Édém ngo tatbek sula, bík yokkang émnam dém tatbek sula oroké, Rajkumar Panging ké érang dok taniyém phone na luposuka oroké, dé phone luposunam call record dém nolu ajjoko tatlík polai. Tato mu supak tu édé buari yokkang i? Édé bík dolu do kolon, mane bík milbo dok dolu do na, bík amin. Milbo dok, dé upakké amil gíné buari dok milbo dé Ujoni Bijoypur. Jiyori dok abo kolokkan? Jiyori do Oyan Jelem. Édé bík milbo dok aminém ka okkom tagané? Bík milbo dok aminém Rajkumar Panging émta. Néé dokké ka? Néé dokké Divya Doley Panging. Omang dungaboné bíkké? Omang ako dung, 7 bosori 8 bosori ang koné ako dung, ako. Kadang bí mapak jalan upang ula amil kam do ko dém paluné. Mul bí ukum dokké dulo bo gílen ka? Ukum dokké bík sé upakké milbong dungko ukum dokké honibar yumé 25 tarik do gílen kang. Okolok gílen na kan? Aiké ané dopé gíyéku émna gíkangku 25 tarik yumé do na, honibar do na. Odokké tolo bí ai ukum topé yumék dungkusin émdak, deubar yumé do na. Odokké tolokké na milbong ukum sopé gíyéku émna gíyékula gíangkumai duné. Odokké hémpé sin doying ko ludagai bí na. Milbo dém tatkunamé ngo maya kubongka, ngo amil kítak bo, ngo makumangom aiyébo. Ngo ba nol koros koros la duk la bul maya bongka, ngo amil kítak kubo émna lupasudagai émdangné. Phone gelai lupasudagai émda? Phone na lupasudagai émna milbo dém na. Ako milbo dém alang kapé aing né dé démpé luyén na mane bisas ma bil dungan na mangulo. Aro aing né dé kapé démpé lulai né, kri na. 12-13 bosor ko dujon sugela bí bisas toma na, démpé ajjoko ngolu hiné bisas la payam ga loge loge bí ngolu orobo dugri duksila kapé kapé sogab yakun na. Mane ajjoko sin bisas toma na démpé lunam dém na. Mul suba okai ré bunai ané abu pé gíyéku émna gíkangkun na, milbo dém bulu tatsumapé gíkangkun. Milbo dém lu tatsuka ukum gísa poiku émna na. Milbo dé hin longa da mane bíké hotele okaita gídun na ngorlung ngorlung ké na. Olopé milbo dé pé bík bai ropé gíyé émna gímín dupam nan mangka né, ngolu appíngé na kalu na gílen na attar bomna gídam dém. Milbo dé tolo agér gérkap kang longa do bék ba, bai mé tongku nan boim na na. Milbo dé achu ko gílen poyang kang, 2-3 minute kono loge loge na éta gímín dagabon na hunguli né mé to bék bai koto gíya kam nan mé digam to boné. Ako mane ukum dok attar ém hin mutpé bomabla gíkang émna tatta ga éré kar. Attar boma dan lagi da appí dém, bík janam bom dan appí dém. Égé gasorém sin bomab dan da? Boma dan lagi da appí dém. Nolu mulo na bím kéra pé agot dona, édémpé okai bonnam ko bíkké mane luposunam ko nolan bek dagané? Anhing mane agot do bí édémpé keli meli la tolo bí ana bí urang to na. Édémpé léko tachut talut tunglu. Bí édémpé ami ko koya he komiya ga bola édémpé keli meli kang amna na. Ana bí kumto na. Ana bí kumto na. So dolu:so nolu édémpé anbékto mapen. Dolu so édémpé ngoluk ko so anbék tokuma bí anbék mangai. O, mobile dém baru busy dudak bonna, ngolu mera lungai, ekola ajoné manabí émkémé luko sudupé émna bolo mera dak bonna ekono édémpé ei. Dak bon amilo gíné dém lékoda édémpé je gílidung kupé ba lagi kupé émna, mangan na ngolu papku kamangan na. Édé muna supak amul nolu kam merang bí. Supak mane kapé me ebon beketu hok nohok. Koné:ngko dungkang amen koné:ngko. Émpila sé:koi okoloi kabék dakji kobor ko bibikumílo na melak bon na ngolu lékoda baru bím kumso gelsula ayopé bujai kangké kupam na na. Bík omo:dé kamara? O. Omo:dé kam. Omo:dé anu mamang upaké apiné domam da melo konno na émpila silong lu agodé masal te kar supo takam na na. Sé kono imur suman tani karang ilagi imur sura kono. Édém baru ngolu, bím okka mamon na imur sura, okka den léko baru ngolu in, amiké mituro mang malang i, bagam pa, bím lagi kuma bo, hente dém dang lula matu i. Supak gambul bígana abu téna okkom dangare bulu kotok ketu i gígé kul nolu korop gíang kuma apa tu bí yokka botol okké yong namu bo mani. Bígana abu bírang tu okkom dang ma. Anabí ko pé ngolu gísangka. Yok, nempé gílen amilo gíla 3 din lédüké ngolu gísangka 4 din lédüké na. Odo gísana me ludang oke mamo lumon kama, aropé ine mine mujing kama ipé. Bíro kama pé? Bíro jona ko dung orokké bíro me sari jon koya, panch jon koya dung na. Moté ké amilo gídung akedé, ami ko kerang ite geldung buli ludak bonnang ngolu ké dugbi lubi hin kama. Ngolu kapé ini to kam na na, émpila na ngolu mala dungku bone bun. Supag noluk jaspé na ibu bím mane gíboné ré na, dugboné ré pai boné ni. Okolokkém na nolu taddun. Supak bím dugboné dé, direct péné luguma, lumuloba lumuriye hom nai medungi amiké neumang kanédém garam nahi luguma ilé pé kobor ko parung. Édé hin hotik maran na. Démpé sini dari aku amin. Bím gíbo, upakké gíbo né dé né:ng mapak laya dungkung case soli kayam na taddung kintu bí hong bí ma hong léko. Bí bai koto peya, okolo peya, phone daga émna number dém ngolu search la kangkuna me lendun na amin dé na. Amin dém baru bí ma rempong ye ma mon na. Bí details dém tadgona me bí démpé iné ko wa émna na ko dém padu na bí hong bí ma hong ul mengkala ga ye hong. Émpé na ko dém palu ne. Nolu hi ayok gaglung mare ya ko amin ko tu mention go mare. Amin go mare. Émpila na, te yampo baru jaga kolok bila takki poe bon na. Kobor dém palan pé mul lubilangku bopen dé ngolum sin na. Kobor dém paul baru lupai kun na. Hapne kinni rakku, pa ko pang dém na. Émpila nolu bai, okai kola joko nolu hin. Okai kete pan gong kete bana baru dé. Baru video share biyé bonan. Number ko tu bita gai. Photo to baru kolai, photo lohin bita dé seheram kabék dan yang phone to ko bana. Nong number dém nang ere koyong number dém biyé bonan dé. Heng number here bona hem bilain na baru. Sé number sém sin bité bona. Do orokké nolu phone luposunam call record dém tattoibo, orokké sé screenshot bík photo ém biyé nolu appíngé okoloi kabék daggom sin bím, okoloi ríksu daggom sin sé screenshot binam contact number so nolu appíngé jugajug ko ibilangkuka orokké Divya Panging bísin. Okai mémur méyarsulai gídaggom sin mane lomna gíangkupé lage, orokké bíkké milbong sin kabla dung, orokké bík omo:dé sin kabla doma tímapé dung, émpila mane lomna gíangkupé lage, orokké so siloké video dé sin seggong aboi nolu kapé kato ji appíngé comment do jonai bilangku.